สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุข สวัสดีเอฟซีทั่วโลกนะ อยู่ในมือผม นี่คือรากหมากติ้งตังใหญ่ ตัวนี้รากหมากผีพวน ตัวนี้รากเงี้ยงปลาดุก ตัวนี้รากหมากติ้งตังน้อย สมุนไพรสี่อย่างนี้สำหรับท่านใดที่เป็นฝีในตับ ฝีในปอด ฝีในลำไส้ เนื้องอก เนื้อเกิน ฝีภายใน ให้ท่านเอาสี่อย่างนี้ไปฝนกินเด้อ เฮามาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไปพร้อมๆกัน เพื่อเฮาสิได้ใช้ในวันข้างหน้า เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิได้ใช้มื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเรียนรู้ไว้ เฮาฮู้จักตัวยาแล้วเฮาเป็นโรคภัยต่าง ๆ เฮาสิได้เอายาสมุนไพรมาใช้ถืกวิธีเนาะพี่น้องเนาะ เช่น ฮากหมากติ้งตังไปฝนใส่ ฮากหมากติ้งตังน้อย หมากติ้งตังใหญ่ ต้นเงี้ยงปลาดุก ฮากหมากผีพวน ใส่ส่วนรากของเพิ่นเด้อ ฝนกินเช้าแก้วหนึ่งก่อนอาหาร ตอนแลงแก้วหนึ่งก่อนอาหาร หรือเที่ยงแก้วหนึ่งก่อนอาหาร กินสามเวลาได้สำหรับท่านใดที่เป็นหนักๆเนาะ เพิ่นสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกฝีในตับ ในปอด ในลำไส้ เนื้องอกเนื้อเกินในลำไส้ในตับท่านได้อย่างดีเด้อ สมุนไพรตัวนี้เพิ่นสามารถช่วยบรรเทาอาการได้อย่างดี คือสิพากันฮู้จักอยู่ติพี่น้อง ฮากหมากติ้งตังใหญ่ฮะ หรือหมากเคิน หมากนมงัวน้อย หรือหมากนมแมวใหญ่ หรือหมากติ้งตังน้อย หรือหมากนมแมวน้อย รากเงี้ยงปลาดุก คือสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะพี่น้อง หมากตัวมันบ่ทันได้สุกน่ะมันจะเหลือง พอสุกแล้วมันจะแดง เป็นหนามต้นเพิ่นนะ ตัวนี้คือรากหมากผีพวน คือสิพากันฮู้จักอยู่ดอกเนาะ ส่วนตัวนี้ คือลำต้นของเพิ่น เอามาให้เบิ่งเพื่อฮู้จัก ต้นหมากผีพวนมันจะเป็นลายๆเป็นร่องแบบนี้ ต้นหมากติ้งตังจะเป็นลักษณะนี้ มันสิแตกต่างกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หมากติ้งตังหมากน้อย หมากผีพวนหมากใหญ่ เอา ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาเพิ่มเติมก่อนเด้อ จั่งหาอยู่จั่งหากิน กินแล้วให้ท่านอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับผม ขอบพระคุณครับ